สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้พบกับรายการถามไปทั่วอีกแล้วพี่น้องขา เป็นรายการบิกกี้นี่แหละพี่น้องขา สัมภาษณ์ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย มื้อนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ศิลปินโสวัด โคกยสุพรมค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ตบมือ คุณยายโสวัด อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้ อายุ 80 พูดเสียงดังๆ นิดหน่อยนะคะ 80 กีดจ้า 84 84 เออ 80 กีด เออ เป็นไร คุณยายโสวัดอายุเท่าไหร่แล้วคะ 84 จ้า 84 จ้า ปีนะคะ คุณยายโสวัดนี่เป็นสาวสองใช่ไหมคะ เออ สาวประเภทสอง สาวประเภทสอง พี่ น้อง จ้า ขา อายุ 84 ปี ปัจจุบันอยู่บ้านหยังคะ อยู่โคกอุดม โอ้ เอ้ย ศรีอุดม อุดมพร อุดมพร เออ ว่าแบบ มันสั่นแล้ว ปัจจุบัน อุดมพร อยู่ จ้า อยู่บ้านอุดมพร นะคะ อุดมพรนะคะ ย้ายถิ่นฐานมาแต่ไสคุณแม่ มาแต่อัน บ้านท่าส่วง ท่าส่วง อำเภอ แม่ ทุ่งฝน แม่เว้าอีสานเลย แม่เว้าอีสานบ้านเฮาเลย เออ เนาะ ย้ายมาแต่บ้านท่าส่วง บ้านท่าส่วง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดร เออ มาแต่อุดรธานีพี่น้อง จ้า ค่ะ ย้ายมาอยู่อุดมพร โคกอุดมเฮานี่ได้ พรเจริญเฮานี่ได้จักปีแล้วแม่ ได้อัน 38 ปี 30 กว่าปีพี่น้องค่ะ ที่ย้ายเข้ามาอยู่อำเภอพรเจริญ บัดนี้คุณยายโสวัดนี่ เพิ่นมีเส้นทางการเป็นศิลปินเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดา เป็นหมอลำที่แสดงอีหลี ตอนคุณยายอยู่บ้านท่าส่วง อำเภอทุ่งฝนนี่ คุณยายได้เป็นหมอลำ บ่ เป็น เป็นมาแต่พุ้นเลยบ่ เออ ลำแก้วหน้าม้ากับสินไซ ลำมาแต่อำเภอทุ่งฝน หรือว่ามาลำอยู่พรเจริญ อยู่บ้านทุ่งฝน ลำมาแต่พุ้นเลย เออ มา บัดนี้ก็มาเข้านำพ่อใหญ่ทองเอฟนี่หมอลำ โอ้ แสดงว่าแต่ก่อนนี่ เออ ลำ อยู่อำเภอทุ่งฝน เออ กับพ่อใหญ่จันทร์กอกก็ได้ นี่หน้าแล้ว หน้าพ่อใหญ่จันทร์กอก อำเภอทุ่งฝนนี่คุณยายลำอีหยังแน่เกาะ ลำสินไซ สินไซ กับ แก้วหน้าม้า กับแก้วหน้าม้า เออ เริ่มลำตอนอายุจักปีคะคุณยาย 18 ปี 18 ปีลำ เลย จ้า จ้า 16 จ้า 17 18 ปี รับ อันตอน 16 17 ปีน่ะ 18 ปีน่ะ รับบทเป็นอีหยัง เป็นยาย เอาเป็น คือเป็นยายแต่น้อยแท้ เอาเป็นยายตัว บ่มีผู้เป็นเนาะ เออ บ่ เออ ก็ สมมุติ เอา เออ แม่นว่าเป็นยาย สมมุติเอา เทิงเป็นอันนั่น เทิงเป็นอัน อิหยังก็เป็นยาย แล้วเป็นอัน เป็นหยัง ตลบตะแลง เป็นตลกพร้อม เออ โอ้ สมัยแต่กี้ได้ใส่วิกผมบ่ หรือว่าผมยาว ใส่แหละเนาะ แก้วหน้าม้าก็ใส่จุ่มหัว คือม้านี่แหม โอ้ สุกงกนั่นแหม บ่ แล้วมันยังบ่ได้เฮ็ดฮี่บ่ เออ เฮ็ดแหละเนาะ เฮ็ดจังได๋คะ สาธิตเบิ่งจักบาดนะคะ แฮ่ๆๆ ไปเลยเนาะ เอ้า ม้าจังได๋คือสิเป็น แฮ่ๆ แฮ่ๆ ไปเลย แล่นไป เลย โอ้ ม้ามันบ่ได้ฮี่จังซี่บ่ ฮี่ๆ ฮ่าๆ ไปเลยเนาะ ฮี่แฮ่ๆ จ้า คนก็หัวตบตีน หัว ตบมือ เออ แบบสมัยแต่ก่อนเวทีนี่มันเป็นลักษณะแบบใดคะ อัน โอ๊ย ไปสา ผ้าอันสากไปซื่อๆ ผ้าอันนั่น ผ้าม่านบ่ เออ อันนี้ คืออันผ้าม่านอันเฮาอันกางไว้เฮือนจังซั่นนะ เฮ็ดไปแล้วบัดนี้ออกไป ทางนี้ก็ออกไป ทางนั้นก็ออกไป เปิดผ้าออกไปน่ะ โอ้ ก็คือบูผ้าม่านออกไป จ้า แสดง จ้า สมัยก่อน ออกไปคนละข้าง บัดนี้ไฟนี่เป็นจังได๋ ไฟที่เขาประดับนี่เป็นไฟแบบใด เอาอันนั่นก็เอาอัน อิหยังก็อัน หม้ออิหยังก็อัน หม้อหยังล่ะ อันนั่นตะเกียงอันใหญ่ๆ น่ะ เจ้า พายุติ เออ ใต้ก็ ตอนนั้นยังบ่มีไฟฟ้า เออ ในยุคหมอลำ ตอนนั้น เออ เออ คือใส่ตะเกียงเจ้าพายุ เออ ใส่ตะเกียง เออ ใต้เอา ใหญ่ๆ ขี้กะบอง เออ มีบ่ ฮะ คือใต้ขี้กะบองแล้ว เอากะบองก็ใต้นำเฮือนแต่กี้ โอ้ ใต้นำเฮือน แต่ว่า จ้ะ คันหมอลำนี่ต้องเป็นตะเกียง จ้า ตะเกียงใหญ่ ตะเกียงอิหยังล่ะ โอ้ อัน ตะเกียงใหญ่ สูบเอาจังซี่ สูบแล้วมันก็แจ้งเนาะ โอ้ ข้อย ตะเกียง เกิดบ่ทันดอกแม่ เออ แล้วบัดทีนี้ เออ เออ ลำโพงล่ะ ลำโพงที่ใช้ ลำโพงก็ มีลำโพงบ่ อัน มีไมค์บ่ เออ มี อันเครื่องกระจาย เครื่องกระจายเสียง กระจายเสียง คืออัน อยู่อัน นำอันนี้นะ นำอันอิหยังก่อน ผู้ใหญ่บ้าน เออ เขาเจ้ามีไมค์จักโต สองโต มีไมค์สองโต จ้า ปาด เออ ลำนำกัน ในสมาชิกในวงนี่สิมีจักคนคะ ไส แบบสมาชิกก็คือแบบว่ามีจักคน พระเอกนางเอกนี่รวมกันแล้ว ทั้งหางเครื่องมีบ่ 16 คน 16 คนคณะหนึ่ง เออ ตอนนั้นรับราคาจักบาท เออ แต่กี้ เออ ก็ได้ผู้ละ 200 จังเนาะ โอ้ 200 ถือว่าหลายเด้พี่น้อง ในยุค เท่านั้นแหละ ได้หลายเด้พี่น้อง โอ้ บัดนี้ ก็อัน ไปลำบ้านไฮ กับ อันบ้านอีหยังก็ อันปากคาด ข่อยลำเบิดคืน ลำ เต้ยใส่ผู้ชาย เต้ยใส่อัน เอาอันเต้ยใส่อันตำรวจ โอ้โห ได้ทิปตั้ง 3,000 ปาด พี่ น้อง ลำอยู่เบิดคืน อะไร ลำเรื่องหยังมื้อนั้น ลำอันแก้วหน้าม้ากับสินไซ แก้วหน้าม้านี่คือคุณยายได้รับบทเป็นหยัง เป็นม้าบ่ เออ เป็นอันนั่น แก้วหน้าม้าหอนอยู่คือแล้ว เป็นนางเอก ขาดสิดันลงดินบ่มีร่าง ของ เออ จึงว่าหัวใจน้องกะนิ่งสายบ่มีมื้อสิเว้นวาง เออ นางนินมาก็อ่อนตอนน้ำอายตาปิ่นทอง เออ เออ แล้วนางเขาก็บอก เขาก็เต้ยใส่เขาเนาะ ปาด นี่คือคุณยายโสวัด บนเส้นทางศิลปินการเป็นหมอลำ อันนี้คือแต่สมัยอยู่ทุ่งฝน แล้วบัดนี้ เฮาก็เฮ็ดจังซี่เด้ล่ะ โอ้ อัน โอ้ สาธิตพร้อม แก้วหน้าม้าอ่อนอยู่คือแล้ว เออ เขาก็บอก ไปสิ โอ้ คือเฮ็ด เออ เอาก็ เออ ก่อน เอาก็ได้เวที คือสุดยอด เลย เขา นี่พี่น้อง ก็เฮ็ด เดี๋ยวจังมื้อสิหาชุดแก้วหน้าม้ามาให้เลาใส่ เนาะคุณยาย เออ มันเป็นความ บัดทีนี้ย้ายมาอยู่พรเจริญแล้ว บัดนี้ไปอยู่คณะนำไผเกาะ อันนำอันนั่น นำอันพ่อใหญ่ทองเอฟ โอ้ กับอันพ่อใหญ่อันนั่น กับพ่อใหญ่อีหยังก็ พ่อใหญ่หยัง พ่อใหญ่ทองเอฟแล้วก็พ่อใหญ่จันกอกนี่ โอ้ ดี แต่กี้มีชื่อคณะบ่ ก็มีอะเนาะ ชื่อว่าจังใด๋คุณยาย คณะอันศิลปิน ฮะ ศิลปิน ศิลปิน ศิลปินหยัง ศิลปินแก้วหน้าม้าเนาะ โอ้ ชื่อว่าคณะศิลปินแก้วหน้า จ้า ม้า ปาด พี่น้องนี่ คือลำอัน เคยได้ลำเป็นผู้ชายจักเทื่อบ่ บ่ หลิวบ่อยู่ผู้ชายเนาะ แม่ญิงเนาะ โอ้ เป็นแม่ญิง เออ ข่อยก็เป็นแม่ญิง เข้าโรงเรียนข่อยก็นุ่งสิ้นกระโปรงเด้ล่ะ โอ้ นุ่งสิ้นกระโปรงมา แต่ใด๋ เออ นุ่งมาแต่มื้อเกิด แล้ว บ่เคยเอาส่งใส่คิงจักเทื่อ เออ แล้วเกิดมา แล้วตอนเฮาเล่นตลกนี่เฮ็ดจังใด๋คุณยาย เล่น ฮะ ตลกนี่ให้คนหัวนี่เฮ็ดจังใด๋ โตงลงโตงลงโตงลงโตง ก็เว้าไปโลด เนาะ โอ้ คือเว้าไปเลย คนก็หัวแซว เออ เฮาก็ได้ ทิป ตบตีนตบมือ จ้า แล้วทีนี้ประสบการณ์ที่แบบว่าไปลำแล้วบัดนี้มีผู้บ่าวนำมามักบ่ ไปลำมานั่นบัดนี้ เออ ก็มีเนาะ ก็นั่นเด้ บ้านไฮ ไปลำอยู่บ้านไฮ เออ อันชื่อว่าจังใด๋เนาะ จำบ่ได้ อัน จื่อบ่ได้แล้ว มันโดน เออ ดีนั่น เออ พ่อ ใหญ่ประหลาด พ่อใหญ่ประหลาด คนชื่อว่าประหลาด เออ เนาะ มาว่าเป็นตาผู้อ้ายแท้ งาม โอ้ งาม ก็มา ข่อยก็ดำๆ มาฮอดบ้านข่อย พ่อข่อยด่า เอ้า ด่าเขาหรือด่าเจ้า ด่าข่อยกับลาว โอ้ ด่านำกัน เพราะว่าจังใด๋ พ่อหวงแม่นบ่ โอ๊ย มันสิไปไสได้ ข่อยไปไสบ่ได้ คันไปฟังลำฟังร้องสิลากลงหน้าต่าง เจ้านั่นน่ะ มันเจ้าคือมึนแท้ ลาวด่า โอ้ ลาวด่าเจ้า อุ๊ย ด่าแท้ ไปลำไปหยัง ผู้บ่าวมาเล่นก็หวง โอ้ หวง นี่เสียลูกสาวงามเนาะ บัดนี้ได้ค่าดองให้พ่อจักเทื่อบ่ ได้อันนั้น ชุดก่อนก็ได้อันให้หลายอยู่ ชุดก่อนเขามาแต่งอัน เอ้า คือเว้าเป็นชุดเป็นชุด เป็นตาหลายชุดแท้ 13,000 โอ้ 12,000 บักอันนั่นดิ บักสมบัติบ้านฝาแฝดนี่มาแต่ง เอ้า แต่งแล้วคือป๋าบัดนี้ มันสี้ดุ เอ้า เว้าความจริงเด้อนี่ เออ สี้บ่เซาจักเทื่อเบิดคืน เออ น้ำออกแล้วก็บ่เซา โจว่าหั่น เออ มันเจ้าสิป๋าซะบ่ จักเดียว อันเอาได้หกเจ็ดมื้อก็ว่าสิป๋า บัดนี้ก็อันลาวบ่อยากป๋า เออ ลาวคืนนำข่อย เออ ไปทางใด๋ก็นำไป เออ ไปบีบอินบีบสินกันไปนำ ข่อย โอ้ บัดนี้ก็ไปอันนี้ดิ โลดลงตายอยู่นี่ดิ เอ้า ตาย ก็เอาเงินคืนให้ แล้วก็เอาเงินคืนให้อัน 12,000 คือเก่า เออ เอาคืนให้ บ่อยากป๋า บัดนี้มันผิดหวัง มัน ขี่รถนี่ลงอยู่นี่ดิ ปากถนนนี่ดิ ตายเลย ตะข้องอันนี้เลิกๆ นั่นแหม เออ ตายแล้วเด้ โอ้ เจ้าก็บาปเนาะแม่ บาดป๋าเพิ่น ข่อยก็ไปอยู่ มันตายข่อยก็ไป จนแล้ว นี่แหละ คืออาชีพศิลปินคือแม่โสวัด บัดทีนี้ มันบ่อยากป๋า เขาว่าเป็นศิลปินเป็นหยังต้องมีแฟนหลายคน มันสี้ดุ โอ้ ยายมีจักคนแล้วก็ผัวนั่น หกคนเท่านั้น หกคน เจ็ดคน เออ มันต้องมีเก่า พ่อใหญ่มี แล้วเขาลำนำกันนั่น เอา โอ้ ลำนำกัน เอาพ่อใหญ่มี เออ พ่อใหญ่มีบ้านท่าน่ะ จ้า บ้านเดียวกันน่ะ เออ เอากันแล้วบัดนี้ก็นำมาส่งอัน เออ ส่งครัว บัดนี้คุณยายเซาเป็นหมอลำตอนอายุจักปี เซาได้ไปลำนี่แหม ซาวกว่าปี ซาว 27 ปีแล้ว โอ้ คือแบบว่าเซาลำมาหลายปีแล้ว เป็น 20 ปีแล้ว เออ 26 ปีแล้ว 26 ปี แสดงว่าสิเซาลำช่วงประมาณอายุ 40 แม่นบ่ เออ 40 เออ 50 ไปจังซี่แหละ นี่แหละ พี่น้องค่ะ แต่กี้ก็ลำอยู่นะ ลำเด้ ลำตลอด คล่องใจ แต่กี้มันก็ได้เนาะ เฮาก็ เป็นหมอลำหมู่แม่นบ่ ลำหมู่ แล้ว หมอลำกลอนได้บ่ เคยไปบ่ หมอลำกลอน ลำกลอนข้อยก็ไปอยู่แล้ว ข้อยบ่ได้ลำจักเทื่อ โอ้ ไป บ่ มีแต่ไปฟ้อนซื่อๆ โอ้ มีแต่ไปฟ้อนซื่อๆ เออ แต่ว่าหางลำหมู่หั้นได้เป็นตัวแสดง เออ เพราะว่าลำกลอนนี่ บัดทีนี้หมอลำเคยฮู้จักหมอลำผู้ใดแหน่ ผู้ใดดังๆ แหน่ที่ฮู้จัก อันอยู่ในอุดรเนาะ เออ ในอุดรไผ ผิด อันไปอยู่นำอีนกน้อย โอ้ นกน้อย ไปแล้วบัดนี้ เออ ผู้ชายอยากซี้ก็บอกว่า เจ้าก็ไปอยู่นำเสียงอีสานนกน้อยบ่ เออ เคยไปบ่ ไปแล้ว เนาะ เอ้า ก็ซี้กันกับอันนั้นประจำ ผู้ใด เว้าความจริงเด้อนี่ ผู้ใด อันบักปอยฝ้าย มันก็ว่า เอาไปทั่ว มันมาหาข้อยอยู่ได้ไปไกล มันนอนอยู่นำข้อยสามคืน บ่จักเมีย คันหมู่เจ้าเห็น หมู่เจ้ายังสิติดใจ แล้วเว้าดีติ เว้าตลบตะแลงดีดี มาหาข้อยเดี๋ยวนี้ เลื่อยก็มีอยู่หั่น เอาให้ข้อย นั่นก็ใส่เพิ่นเลื่อย เขาเข้าแม่ โอ้ เป็นตาหน่ายแท้แม่ มาซี้ข้อยอยู่บ่เซา ปอยฝ้าย เออ คือสิใหญ่ เว้าสู่กันฟังเนาะ โอ้ ติคุณแม่ คนน้อยซื่อเด้อ เว้าแต่เฮาดอกเนาะ เออ เว้าก็เว้าถิ่ม เอาคันบ่แม่นผู้เจ้า ข้อยว่าสิเว้าเพ้อ ก็ได้อายซะเนาะ พุ่นพี่น้องเบิ่งเป็นล้านคนพุ่นเด้นั่น อืม แม่น เอ้า เชื่อข้อยโลด ปอยฝ้าย คนผู้งาม เนาะ เออ คนน้อยๆ งาม คนหล่อน งาม อืม ผู้งาม น้อยคือกันเด้อ ซุมื้อนี้เพิ่นผู้ใหญ่เด้อ เพิ่นอ้วนเฒ่าแล้วเด้ โอ้ บ่ทันเฒ่าล่ะ โอ้ย แต่เจ้าก็เฒ่าปานนี้แล้วเนาะคุณแม่ เออ บ่ทันเฒ่าปานใดดอก นี่แหละพี่น้อง บนเส้นทางการเป็นศิลปินของ เนาะคะ คุณแม่โสวัด โคกยโสภพ พี่น้อง แล้วตอนที่เป็นหมอลำนี่ชื่อว่าจั่งใด ใช้ชื่อว่าจั่งใด คนอื่น ชื่อว่าอันนาง อันอิหยังก็ อันอิหยังก็ นางหยัง อันอิหยังเนาะ โอ้ โคก เอาเว้าแล้ว เอ้า จำ คือชื่อ เมาเหล้า เจ้าของก็จำบ่ได้ มันโดน เออ บ่ คันบ่เมาเหล้าก็จำได้ ชื่อว่าจั่งใด เนาะ ชื่อเจ้านี่แม่นบ่ เออ ชื่อในวงการหมอลำ เออ เอา จื่อชื่อเจ้าของบ่ได้ โอ้ย ข้อยไปใหญ่แล้วบัดนี้ เออ ขวมไปเลยพี่น้อง เออ ขวมชื่อไป พี่น้องค่ะ แม่นค่ะ เอาบัดทีนี้ พี่น้องก็อยากฟังเสียงร้องเสียงลำจากคุณแม่โสวัด จ้า เออ อยากให้ลำสู่ฟัง เอาเป็นประมาณลำล่องซะ มีล่องบ่ เออ โอ้ย ลมพัดตองใบไผ่โวกวีโว ลมพัดตองใบโพธิ์โวกวิเวกโจกเจกน้ำล้นตอนปากกลางแม่นเสียนวัน พอพัดกันกับอ้ายสายใดเอ้ยใจเว้าสู่ปอย ความปากหวานจังน้ำอ้อยใจนั่นกะเล่าคม ลมเอ้ยกลายเป็นแรงฝนตกแห้งดินพันไง เห็นไหมเนาะมากหนาลืมน้อ ง ผู้เปียวพลอย ผู้เปียวพลอย เอ้ยละนาง ลมตีผู้มีโก้จนไหลยาว หาว้อยว้อยอีนางจีตอดอายใจน้องเมียมาโน โซโตลงเตึกกับอายตายเด้อน้ำคุณพี่ บุญเบ่งนางจัดกันเก้าตั้งแต่ กี่บุญน้อง คอยวนเวียน คอยวนเวียน ไปวนรอด ให้มันจบแม่ คอยวนเวียน คอยวนเวียน เฮ้ยละนาง ลมตีผู้มีโก้จนไหลยาว เอาไว้ไว้อีนางจีตอดอายใจน้อง เมียโดนเมีย ไปบ่รอด นี่แหละพี่น้อง ไปบ่รอด หมอลำอาวุโสลำได้บ่โดนเด้พี่น้อง มันก็เมื่อย มันเป็นธรรมดาเนาะ แม่เนาะ ก็คอแหบ เพราะเฮาเฒ่าแล้ว สมัยแต่หนุ่มน้อยนี่ลำเบิดคืน โอ้ย สอดแจ้งก็บ่เป็นหยัง เสียงหอง เออ บัดนี้ขออนุญาตพี่น้องเด้อ บัดนี้สิติดตามคุณแม่โสวัด เฮาสิติดตามได้ทางใด สิติดต่อการแสดง สิติดตามผลงานนี่ ซุมื้อนี่ฝากทางใด หาแม่ ก็จะกินบักพริก เอ้า กินอันบักนาว เอามากระชกเสียงเกียว โอ้ เสียงสิไหล เสียงเกียวเด้อแม่ จ้า กับกินโอวัลตินหนึ่งเสียงเกียวจ้า เกียว เจ้าอย่าลืม เสียงเกียว อืม ดีจ้า เสียงดีเด้อแม่ เออ บัดทีนี้กินบักพริกแล้ว บัดนี้เฮาสิติดตามคุณแม่โสวัดได้ทางใด บักพริกก็อย่าลืม เอาเจ้าตำแล้วตำใส่อันเกียไป จ้า มื้อไปลำนั่น เออ เก๋อยู่บ่เซา เสียนางนี่ จ้า บัดนี้เฮากิน เอาเกียแล้ว น้ำอันบักนาวเจ้าก็บีบ จ้า ลงหั่น บีบใส่ บัดนี้เฮากินน้ำบักนาว กินเกีย กินบักพริกแล้ว เฮาสิติดตามแม่ได้ทางใด อู้ เสียงก็แก้ว จ้ะ เสียนางนี่เด้อค่ะ ว่าบ่ขาดจักเทื่อเด้อ ก็ออกไป จ้า ตำไป แจ๋ว ดี อืม บัดนี้พอแต่เสียงแจ๋วแล้วเฮาสิติดตามแม่โสวัดได้ทางใด เสียงเฮากับคล่อง จ้า เสียนาง เจ้าตำไปนำ จ้า นั่น เด้อ เสียงของข้อยก็สิตามไปนำ แล้วพอตามนั้นแล้วเฮาสิติดตามแม่โสวัดนี่ได้ทางใดแม่ จ้า ฮะ สิติดตามแม่ได้ทางใด เอาก็ไปอันนั้น ข้อยก็สิมีแต่ฟ้อนกับลำไป ลำหล่อลำล่อง จ้า ลำ เออ ก็สิลำหล่อลำล่องไปเลยเด้อพี่น้อง เหล้าก็สิกินจักหน่อย กินจักหน่อย จิบไป จ้ะ เนาะ มันพอกินเหล้าจิบไปแล้วนี่เฮาสิติดตามคุณแม่ได้ทางใด ติดตามว่าจังได๋ ติดตามนี่หมายถึงว่าพี่น้องอยากเบิ่งสิมาเบิ่งแม่อยู่ไส ก็เบิ่งอยู่ฮ้านนั่นเนาะ เออ เบิ่งอยู่ฮ้าน มาหาอยู่เฮือนเนาะ คุณแม่ก็อยู่บ้านโคกอุดม สามารถมาเยี่ยมยามถามข่าวได้ จ้ะ ผู้ใดอยากแวะเข้ามา บ้านเลขที่เท่าใดแม่ เลขที่อัน 76 76 จ้า บ้านอุดมพร จ้า ที่จริงบ่เป็นบ้านเลขที่ใส่ จ้า ร่วมกันกับเฮือนแม่ยายบูดเนาะ เป็นหลานเนาะ จ้า แม่บูด เนาะ จ้า เออ เออ เป็นโฮมกันพี่น้อง จ้า ก็คือถามหา คันถามหาว่าบ้านยายโสวัดอยู่ไส คนสิฮู้จักทั่วไปเลย จ้า เอา เทปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวสิมี EP 2 EP 3 ต่อๆ ไปพี่น้องค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ